Te ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te ek di dino agedi ikko nuo gan release oyede, se ganno nangan olode Sidi Likkong. Te tomare hoi dong mui, bego first-e mui podang tang guri donge 9 tarigot, 9 April majo 9 tarigot mui ikko video sacchonge, ikko nuo gan ejer gurinei. Ene do niyom tar, coming soon obo, hintu ei 2 mas poredi te ganno release olode. Te ganno mor bari monot pocche, aja gorong tumi gom peba obol. Te digilunge ganno dibe channel-ot release oyon. Ikko olode Sawdhar Chakma, jibe nahi main singer bo, te lyrics tuning tar bekkani se tar. Tar poredi ditiyo olode Kabil Chakma, Dangu Kabil Chakma, jibe nahi actor bo, thik age? Te tara dijone mutual understanding-ot, ta teyo mane ta dujono channel age, dujone tara upload don. Te ei ganno digilunge aro ekkan jinis, Dangu Amit Sharma, gelle bar je mui review gocchonge, polle bar se ganno se singer bo music dede, iyot teyo music de, te iyano gom lagilo, mane bekkani tara bek gocchon, bek Chakma milinei gocchon ni ai. Te jibe nahi cameraman, music studio, sibe olode Kero, jibe nahi amar Mizoramottun rapper age, dol rapper age. Te ganno mor bari monot pocche mor, te mone horong mane Dangu Sawdhar Chakma te dole guri mane te sujog no pai, dole guri sujog pele hintu te uri jabo, mane sanghatik guri dol age. Ta ganun hintu slow motion, agedi ikko mui review gocchong, te ekka slow gurinei gai, hintu bari romantic, hanot sunile mane puro mane sigut sigut guri de ai, mane ekdom han suk, mane sanghatik gurinei gom peyong mane mui. Bari gom lakke mane Dangu Sawdhar Chakma romantic. Amar different different type of Dangu Hiramoy Chakma, te olode ekdom mane party type-or gan gai. Tar poredi Dangu Pudinglo Chakma, te melodious. Tar poredi ikkunu Dangu Sawdhar Chakma, ta ganuno bari dol lager, mor gom lager, ekdom dusra design ode mane. Baboder baboder amar mane sunana dorkar, gom lakke bari. Simple guri baneyon. Bekkani do thik thak oye, hintu mane logo bo bacchonot no don mane. Logo bo do dena dorkar, at least subtitle, onyo gan OTT seni do pore hoda. Age logo bo do basic dena dorkar elo. Te do kisi chole, 2 mas oye do, tobu dena dorkar elo. Anyway, jai hok, je ganno dol. Te jemen nahi ganno nangan olode Sidi Likkong, tar mane Dangu te sidi legede, mile pore siyot sidi legede, tui more hoj pebe ni, mane sikkurin sidi legede, express gore de ai. Te Dangu Kabil Chakma te morot po tuli ani pinine mane dol mile line mare. Te jai hok, sikke gurinei mane ganno romantic gan ibe olode. Mor bari gom lakke mane, te milebo yo cute age, Dangu bi ta Rekha Chakma tanan olode, te morotto Dangu Kabil Chakma tar aro ekko mane gan age parapang, dikkong mui, Al Paloni gan sibe mui review gurim, sibe ganno dol age. Te Dangu rio tare bari monot pocche, ekdom mane cool gurinei mane tuli ani pinine te edo cool mane tare lage ekdom thanda munda obode ai. Thik age, sikkuri video udeyonge, real life-ot hinjan hobor no pang, hintu video-t do sanghatik gurinei cool sikkuri lage tare mane, bahut gom lage. Sidi legana value ikkunu generation-or mile morottune tara hobor no pebak, ikkunu nuo nuo jigun nahi guro agon tara hissu hobor no pebak sikkurinei, he, ikkunu do bana phone-ot mane, hello, hi, mui tare hoj pang sikkurinei hole se jolo mane Facebook, Instagram, iyot WhatsApp siyeni age. Ama somoy sekkene ode se sidi, ekkan sidi ele mane lange langoni sidi le udok ba mane bor bhei mane jidu bhai mane defense-ot sagori gotto, ko durottun mane college-ot podo, sittun jani ekkan sidi ele mane ekdom huji lage. Te iyot Dangu dilunge ekkena guri sidi an likke de, ekka dangor guri ligi do te mane mile mane padi balun para. Anyway, mui jok goro te. Te se sidi value an mane ami hobor pei de, mui hobor pang ba agedi jiun nai down mane tara hobor lage sidi ele mane poran sip guri di mane, ekkan letter icche mane. Bile dadattun ekkan letter icche, bile bebettun ekkan letter icche. Sikkurin letter ele gom lage. Sonotte mui Sidi Likkong team-ore personally mui thank you janem, mane dhonnobad janem, patturu turu janem, karon tumi mane aro nuo gurinei mane monot pele dogoi. Ami puri pellongoi de bekkune, puri pello nuo bulane, mui puri pellongoi mane sidi ek jamanat mane ami sidi ligi dong, te ikkunu nuo gurinei mane aro ami Sidi Likkong se mane gano suni suni suiba ta letter an diginei ta sidi an diginei mane aro mane nostalgic feeling ejette mane, nostalgic mane agedi je mane gocche gocche se feeling ani ekkunu eje jeyede. Te sene monot pelanatte mane, tumi monot pele do ei gano through di sene gom lakke mane, bahut gom lakke, ar tomare patturu turu, aja gorong tumi aro dol dol gan baneba. Te bhei bon lok, ei video bo jani gom peye de sale ekkena like, comment, share guri diba, ar jodi first time icche de channel ore ekka dui gurine subscribe guri diba. Te tomare hujuli gurim, ei gano jenai no so tumi hamakkai gurinei siyo goi, ei video bo description-ot se gano link an di dim, hamakkai gurinei seba goi. Gano dibe channel-ot release oye, dubo channel tumi se pariyo, dubo channel support goro goi. Karon Dangu Kabil Chakma jibe nahi actor bo age, ar Dangu Sawdhar Chakma jibe nahi singer bo age. Tara dubo channel-ot upload oyon gano sidu se pariba goi. Te bhei bon lok, lak pabong next video bot, se pojjonto gome thakko, bye bye, take care.